Okay, blue, ready? Yep. Yeah. Ready? Go. Take a step, take a step. Bravo. Bravo. Come on. Maroroya, maroroya, maroroya! Turn back, turn back, you. Lako, Dio, lako, lako. Bravo. Douglas. Tag, Nuri! Tag, Nuri! Wara keri, wara keri forwards! Liga, liga, liga! Offside! Oi, lutu, lengua, lutu! Lengua, qai lama! Qori, chini keri, chini keri. Go back, score. Go, go. The wind is coming, wind. Hey, head. Up, hey, contest. Oi, full back on. Oi, Samuri. Maui, Maui, Maui! Maro, maro, maro! Oh, lutu, lako, lutu, lako. Lutu, lako. Lako, Chia, lako, lako! Io, tuba. Oi, Niko! Sau, sau! Koms. Wara na taki. Oi, wara na taki. Touch, left! Yes. Yeah, I was like, yeah. Yes, boys. Come in, go, yours. Fuck, that's their ball again. Fuck. Fucking hell. Romuru, isa, romuru gidi gidi vata kamana pon. Hey, Sandro, bisu sara bisu kola, mampun. Kamu sama gue. Fucking hell. What? Bisau, sa vo tiko 3 miniti. Oi, Bisau, 3 miniti sa vo. Hey, sa vo tayo, Bisau, naba 8 tuba. Tadi pakai loma. Oi, naba 8 tuba. Adi naba 8 tiko i loma. Hey, come on, come on! Hey, win tag na polo, win tag mai. Come on, come on, come on! Win tag mai. Ramatonu! Toso, boys, toso, toso, boys. Run it, lads. Run it, George. Run it. Run it. Oh, come on! Go, Baba. Lutu, lutu, lutu. Lutu sara. Lutu. Hey, contest, contest, Alan, de mai. Wilika, wilika, rau, rau, tu, tu, jumper. Dua mada na jumper, dua mada na jumper. Dua mada na jumper, wilika. Jumper sana. Boom! Boom. Oh, come on! Ref. Think so. No, no, no. Oh, no, he wasn't. Time's still on, time's still on. Elbow, elbow. Oh, ref! How can you restart that? No. How come it's a restart? What law is that?